Dum dak abang lo pulo tangte an chodim lo yo. Home tour a video pinak ma didi. So, hello family, ton hanta dap kimi kardom lapen non itum mang lo pulo tangte saidu pen thur-et lo yo, masi adi cinematic shot nangpaklang chom pulo lapen non lo itum nasi dai ma pulo tangte home tour a video tame nangpaklang det po de ho, lasi stay connect kadokave ta. Anke non hem asor abang hedi yo, ha gate kangkir lo lapen cinematic nangpaklang chom po de ho. Oke, don atum dak abang lo pulo tangte an chodim lo yo. Non he an chotang ejat lo. An chotang ejat tang lo yo lapen yo. A room lo pulo tangte. Tapu hello. Ako labisa? Hah? Labisa de la. Dah buka. Non abang ke ako along kaprek a room pai nangpaklang pon thupo de ho. Nang cuma. Athe mane lake home tour a video pinak ma didi, lasi kaprek adim didi nangpaklang pon thupo de. Sai ta. Yo, la Vaisong atum ta kejui lok lo. Mo, apa ya mo? Non abang T P abang lak ong tho yo. Kunsi lang ko puya he. Ladak abang full camera ko posi paklang kle dalo ma pulo tangte di ladak abang abang kethe atum he. Pine ne a meeting lahai kedo di masi paklang kle dalo de ho. Laso room abang ta koson ma yo. Langme ma langno ma de mo. Aber comment box along hedi nang nangpidet tha de. Lapen puja atum lo pulo tangte kejui lok lo atum ke. Lapen yo halai T P atum ta ihin ihin lo room hedi kelang lok lo. Lapen yo hem asor ke la ning dokpik lo to. Yo lang-ik tha ladak masi mek yang adim dolo, dak masi sa sa an chodim hedi do-et ma hedi langmepik a room abang. Bye. Laso home tour video koson ma. Langmesen ma langdak ma aber comment box along nangpi-ik vek tha de ho. Lapen neliphan lo pulo tangte di langmepik an. Ning dokpik an lo. A room he. A cher cher pen ma di langmepik yo. Pu hem asor atum ta cheparam lok yo. So, non abang ehem dampo pulo yo, netum ta ehem an hedi, kebarpo pulo hem pen phone nangcall lok lo masi hem dampo pulo. Di puja? Mo ko bang thu nang de pisar he. Mo 15 August de. Vaisong atum ta hai beng an hedi, nang ethon duni tho. Sai du. Hai. Hai. Oh, puja. Hai, pu dun tha. Hai, song ke. Aphi le ma kopi pusi ulta phak ma pulo tangte di halai T P atum abang he hem damde ko hamren hithi an nangjun tha pu mar hedi. Hamren hithi nangdun jo, non abang T P atum ok nam lok lo, lapen non pu abang ke menthu nam lo. T P atum he, mane atum abang langdun ding an vet lo jo. Kachekak lo jo de. Non. Neta video abang ke dui number video. Oh, di. Bye bye de, bye so. Toh, non abang e. Che damthupo pulo netum de he. Vangthu bom lang he. Eta, non abang dampo pulo hem sai dopik ma di hem pen phone nangcall lok lo masi dampo pulo. De ho. Bye bye. A few moments later. So finally, non abang hedi. Hem nangleng-et lo jo. Lapen non apor abang e. Ko-an ma pulo tangte 7:30 lo. Lasi hem nangleng-et lo pu alam. Na chethan nangcholo hedi. Lapen thangthe hem vang mesen jat mesen jo. Dei, lasi ajo keme angton thanta. Dei, bye bye. Dei ho. Mo dei, next vlog along chetong sina. Bye bye.